މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އެންމެ ފަހު އަނބިކަނބަލުން އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނާ ބިންތުލް ޙާރިޘް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއަކީ ހިލާލު ވަންހައިގެ ބޭކަނބަލެއް. ބައްޕާފުޅަކީ އެ ވަންހައިގެ ބޮޑެއްކަމުގައިވާ ޙާރިޘް ބިން ޙަޒަން. އޭނާއަކީ ވަރަށް ހެޔޮވިސްނިވަޑައިގަންނަވާ އިންސާފަށް ލޯބިކުރައްވާ މީހެއް. ޖާހިލިއްޔަ ޒަމާނުގެ އާދައަކަށް ހަދާފަވަނީ އަންހެން ކުއްޖަކު ލިބިއްޖެނަމަ، ދުނިޔޭގެ ލަދަށާ ލިބިދާނެ ނިކަމެތިކަމަކަށް ބިރުން އެ ކުއްޖާ މަރާލުން. ބިމުގެ ފަސްގަނޑު ދަށަށްލާ ފޮރުވާލުން. ނަމަވެސް ޙާރިޘް އެގޮތަކަށް ކަންތަކެއް ނުކުރައްވާ. ނުހަނު ލޯތްބާ އަޅާލުން ދެއްވާ އޭނާގެ ދަރިދަރި ކަނބަލުން ތަރުބިއްޔަތު ކުރެއްވި. އައްސައްޔިދާ މައިމޫނާގެ މަންމާފުޅަކީ ޔަމަން ކަރައިގެ ޙިމްޔަރު ވަންހައިގެ ބޭކަނބަލެއް. ނަންފުޅަކީ ހިންދު ބިންތު ޢައުފް. ހިންދު ބިންތު ޢައުފަކީ ތާރީޚުގެ ފަތްފުށްތަކުގައި ވަރަށް ބޮޑު މަޝްހޫރުކަމެއް ހޯދާފާވާ ބޭކަނބަލެއް. ތާރީޚު ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވާ ގޮތުގައި، އެކަމަނާއަށްވުރެ ރަނގަޅު ދަނބިދަރިންތަކެއް ލިބިފާވާ ދެވަނަ އަންހެނަކު އިންސާނީ ތާރީޚު ދެކެފައެއް ނުވޭ. އުއްމުލް މުއުމިނީން އައްސައްޔިދާ މައިމޫނާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ ރައްކާވީ، މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ނަބީކަމައިގެން ފޮނުއްވުމުގެ 16 ވަރަކަށް އަހަރު ކުރިން މާތްވެގެންވާ މައްކާގަ. އެކަމަނާ ރައްކާވުމުން އެކަމަނާގެ މަންމާފުޅާ ބައްޕާފުޅު ދެއްވާފައިވާ ނަންފުޅަކީ ބައްރާ. މައިމޫނާއޭ ވިދާޅުވެ، އެކަމަނާއަށް ނަންފުޅު ދެއްވީ މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް. އެއީ އެކަލޭގެފާނު އެކަމަނާޔާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގަތުމަށްފަހު. އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ވަރަށް ގިނަ އުޚްތުން ތިއްބަވާ. އެ އެންމެހާ ބޭކައުކަނބަލުން ވެސް ކައިވެނީގެ ގޮތުން ގުޅިވަޑައިގެން ތިއްބެވީ ނުހަނު ގަދަރުވެރި ބޭފުޅުންނާ. އުއްމުލް ފަޟްލު ލުބާބަތުލް ކުބްރާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާޔާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން އުޅުއްވީ މާތް ރަސޫލާގެ ބޮޑުބޭބޭފުޅު ޢައްބާސްގެފާނު. އައްސައްޔިދާ އުއްމުލް ފަޟްލު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހަކީ އިސްލާމް ދީންގެ ވަރަށް ކުރީކޮޅުގައި މާތް ރަސޫލާގެ ނުބުއްވަތާ ރިސާލަތަށް އީމާންވެވަޑައިގެން އިންނެވި ބޭކަނބަލެއް. ސީރަތުގެ ވަރަށް ގިނަ ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤުވެވަޑައިގަންނަވާ ގޮތުގަ، އުއްމުލް މުއުމިނީނަ ޚަދީޖާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއަށްފަހު ދެވަނައަށް އިސްލާމްވެ ވަޑައިގެންނެވުމުގެ ޝަރަފް ޙާޞިލް ކުރެއްވި އަންހެން ބޭފުޅަކީ އުއްމުލް ފަޟްލު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ. އިސްލާމް ދީންގެ މަތިވެރި ކޮމާންޑަރު ސައިފުއްލާހް ޚާލިދު ބުނުލް ވަލީދު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހުގެ މައިކަނބަލުން ލުބާބަތުއް ޞުޣުރާ ބިންތުލް ޙާރިޘަކީ ވެސް މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އެއްބަނޑު އެއްބައްޕާފުޅު އުޚްތެއް. ލުބާބަތުއް ޞުޣުރާއަކީ މައްކާގެ ބޮޑުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ވަލީދު ބުނުލް މުޣީރަތުގެ އަނބިކަނބަލުން. އަސްމާ ބިންތު އުމައިސް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއަކީ މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އެއްބަނޑު އުޚްތެއް. އެކަމަނާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން އިންނެވީ މާތް ރަސޫލާގެ ބޮޑުބޭބޭފުޅު އަބޫ ޠާލިބްގެފާނުގެ ދަރިކަލުން ޖައުފަރުގެފާނާ. ހިޖުރައިން 9 ވަނަ އަހަރު ކުރެވުނު މުއުތާ ހަނގުރާމާގަ ޖައުފަރުގެފާނު ޝަހީދުވެވަޑައިގެންނެވި. އޭގެ ފަހުން އަސްމާޔާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެންނެވީ މުސްލިމުންގެ ފުރަތަމަ ޚަލީފާ އަބޫބަކުރު ޞިއްދީޤް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު. ހިޖުރައިން 13 ވަނަ އަހަރުގެ ތެރޭގަ އެކަލޭގެފާނު ފުރައުއްތެވެވަޑައިގަތުމުން އައްސައްޔިދާ އަސްމާޔާ ދެން ކައިވެނި ބައްލަވައިގަތީ ހަތަރުވަނަ ޚަލީފާ ޢަލީ ބިން އަބީ ޠާލިބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު. ސަލްމާ ބިންތު އުމައިސް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއަކީ ވެސް މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އެއްބަނޑު އުޚްތެއް. އެކަމަނާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން އިންނެވީ ސައްޔިދުއްޝުހަދާއު ޙަމްޒާ ބިން ޢަބްދުލް މުއްޠަލިބް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހުއާ. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ވެސް މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އުޚްތަކާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެންނެވި. އެއީ ޒައިނަބު ބިންތު ޚުޒައިމާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ. މަދީނާއަށް ހިޖުރައަށް ވަޑައިގަތުމަށްފަހު މާތް ރަސޫލާ ޒައިނަބްގެފާނާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން އަށެއްކަ މަސް ދުވަސް ވީތަނާ ޒައިނަބްގެފާނު އަވަހާރަވެއްޖެ. މައިމޫނަތުގެފާނާ ކީރިތި ރަސޫލާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގަތީ ޒައިނަބްގެފާނު އަވަހާރަވުމަށްފަހުގަ. އެންމެ ހެޔޮ ރަނގަޅު ދަނބިދަރިންތަކެއް ލިބިވަޑައިގެންނެވި އަންހެނާގެ ގޮތުގައި ތާރީޚުގެ އެދުރުން މައިމޫނަތުގެފާނުގެ މަންމާފުޅު ހިންދު ބިންތު ޢައުފް ސިފަކުރައްވާފަވަނީ މިދެންނެވި ސަބަބުތަކަށްޓަކާ. މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ވެސް ދެފަހަރެއްގެ މަތިން އެކަމަނާގެ ދަނބިދަރިކަލަކަށް ވެވަޑައިގެންނެވި. އުއްމުލް މުއުމިނީނަ އައްސައްޔިދާ މައިމޫނަތު ބިންތުލް ޙާރިޘް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާޔަށް ބޮޑުދައިތަ ވިދާޅުވާ ބޭފުޅުންގެ ތެރޭގައި ވެސް ދަރަޖަ މަތިވެރި ޞަޙާބީ ބޭކަލުން ހިމެނިވަޑައިގެންފަވޭ. އޭގެ ތެރެއިން މުސްލިމުންނަށް އެތައް ނަޞްރަކާ ފަތަޙެއް ހޯއްދަވައިދެއްވި ޖެނެރަލް ޚާލިދު ބުނުލް ވަލީދު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު ހިމެނިވަޑައިގަންނަވާ. މުސްލިމް އުއްމަތުގެ ހިބުރު ނުވަތަ ތަރުޖަމާނުލް ޤުރުއާންގެ ލަޤަބުފުޅުން މަޝްހޫރުވެވަޑައިގެންފައިވާ ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހަކީ ވެސް މައިމޫނަތުގެފާނަށް ބޮޑުދައިތަ ވިދާޅުވާ ބޭފުޅެއް. އެ ދެ ބޭފުޅުން ވަރަށް ގިނައިން އެކަމަނާގެ އަރިހަށް މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ގަނޑުވަރަށް ވަޑައިގެން އުޅުއްވާ. ކުރީގެ ދިރިއުޅުއްވުން. މައިމޫނަތުގެފާނާ އެންމެ ފުރަތަމަ ކައިވެނި ބެއްލެވީ ސަގީފް ވަންހައިގެ ބޮޑެއްކަމުގައިވާ މަސްޢޫދު ބުން ޢަމްރު ބުން އުވައިމިރު އައްސަޤަފީ. މާގިނަ ދުވަސްތަކެއް ނުވެ އޭނާ އެކަމަނާ ވަރިކުރައްވައިފި. ދެން މައިމޫނަތުގެފާނާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެންނެވީ ޢާމިރު ބިން ލުއައްޔު ވަންހައިގެ މީހެއްކަމުގައިވާ އަބޫ ރުހުމް ބުން ޢަބްދުލް ޢުއްޒާ. އޭގެ ދެކަނބަލުން ކައިވެނީގެ ގޮތުން ގުޅިވަޑައިގެން ނުހަނު އުފާ ފާގަތިކަމުގައި ދިރިއުޅުއްވަމުން ގެންދަވަނިކޮށް އަބޫ ރުހުމް ބުން ޢަބްދުލް ޢުއްޒާ އަވަހާރަވެއްޖެ. މާތް ރަސޫލާ މައިމޫނަތުގެފާނާ ކައިވެނި ބެއްލެވުން. ހިޖުރައިން ހަވަނަ އަހަރުގެ ތެރޭގައި މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ވަރަށް ބަރަކާތްތެރި ހުވަފެންފުޅެއް ފެނިވަޑައިގެންނެވި. އެކަލޭގެފާނަށް ފެނިވަޑައިގެންނެވީ، އެކަލޭގެފާނުގެ އަޞްޙާބު ބޭކަލުންނާއެކު މައްކާއަށް އަރާ ވަޑައިގެން ޢުމްރާގެ އަޅުކަން އަދާކުރައްވާތަން. އޭގެ ތެރެއިން ބައެއް ބޭކަލުންގެ އިސްތަށިފުޅު ތުރުކުރައްވާ، އަނެއްބައި ބޭކަލުންގެ އިސްތަށިފުޅުން ބައެއް ކަނޑުއްވާފައިވާ މަންޒަރު. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަލޭގެފާނަށް މި ފެނިވަޑައިގެންނެވި ބަރަކާތްތެރި ހުވަފެންފުޅުގެ ވާހަކަ އެކަލޭގެފާނުގެ ޞަޙާބީ ބޭކަލުންނަށް ވިދާޅުވެ ދެއްވި. އެބޭކަލުން އެކަމާ ވަރަށް އުފާފުޅު ކުރެއްވި. އެބޭކަލުންގެ މަޝްވަރާގެ މަތިން މާތް ރަސޫލާ މައްކާއަށް ޢުމްރާވެ ވަޑައިގަތުމަށްޓަކައި ދަތުރުފުޅު ފެއްޓެވި. އެކަލޭގެފާނާއެކު 1500 ޞަޙާބީ ބޭކަލުން ބައިވެރިވެ ވަޑައިގެންނެވި. މައްކާގެ މުޝްރިކުންނަށް މި ޚަބަރު ލިބުމުން މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާއި އެކަލޭގެފާނުގެ އަޞްޙާބުން މައްކާއަށް އެރިޔަ ނުދިނުމަށްޓަކައި ހަނގުރާމައިގެ ހަތިޔާރާއެކު ނުކުތް. މައްކާގެ ޙުރުމަތްތެރި ބިމުގައި ލޭ އޮހޮރުވިޔަ ނުދެއްވުމަށްޓަކައި އިތުރު އެކަލޭގެފާނު މައްކާގެ މުޝްރިކުންނާއެކު ޞުލްޙަނާމާއެއް ލިޔުއްވި. އެ ޞުލްޙަނާމާ ނުވަތަ އެގްރިމެންޓުގެ މައިގަނޑު ހަތަރު ޝަރުތެއް ފާހަގަކުރެވިފައިވޭ. އޭގެ ތެރެއިން އެންމެ ފުރަތަމަ ޝަރުތަކީ، މުސްލިމުން މިއަހަރުގެ ޢުމްރާގެ އަޅުކަން އަދާ ނުކޮށް އެނބުރި މަދީނާއަށް ދިޔުން. އަންނަ އަހަރު މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާއި އަޞްޙާބުން ވަޑައިގެން ތިން ދުވަހުގެ ތެރޭގައި ޢުމްރާގެ މަތިވެރި އަޅުކަން ކުރައްވާ ފުރިހަމަ ކުރެއްވުން. ކޮންމެއަކަސް މައްކާގެ މުޝްރިކުންގެ ޝަރުތުތައް ޤަބޫލު ކުރައްވައި މާތް ރަސޫލާ އެނބުރި މަދީނާއަށް ވަޑައިގެންނެވި. ހިޖުރައިން ހަތްވަނަ އަހަރު މުސްލިމުންނާއެކު މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޢުމްރަތުލް ޤަޟާއަށް މައްކާއަށް ވަޑައިގެންނެވި. މައްކާގެ މުޝްރިކުންގެ ޝަރުތާ އެއްގޮތްވާ ގޮތުގެ މަތިން ތިން ދުވަހު މައްކާގައި މަޑުކުރައްވާ ޢުމްރާގެ އަޅުކަން އަދާކުރެއްވުމަށްޓަކައި. ކުރިންވެސް ދެންނެވިފައި ވާނޭ ފަދައިން އޭރު މައިމޫނަތުގެފާނު އިންނެވީ ހުވަފަތްވެ ވަޑައިގެންފަ. އެކަމަނާ ދިރިއުޅުއްވަމުން ގެންދެވީ އެކަމަނާގެ ދައިތާފުޅު އުއްމުލް ފަޟްލު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއާއެކުގަ. އެކަމަނާ ހިތްޕުޅުގެ އަޑިން އެދިވަޑައިގަންނަވަމުން ގެންދެވީ ކައުއިތުރު ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން މި އުއްމަތުގެ މުއުމިނުންގެ މައިކަނބަލަކަށް ވެވަޑައިގެންނެވުން. އެހެންކަމުން އެކަމަނާގެ ހިތްޕުޅުގެ އެދުންފުޅުގެ ވާހަކަ އެކަމަނާގެ އުޚްތުންގެ އަރިހުގައި ވިދާޅުވެ ދެއްވި. އުއްމުލް ފަޟްލު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާ މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ހިތްޕުޅުގެ އަޑީގެ އެދިވަޑައިގެންނެވުމުގެ ވާހަކަ އެކަމަނާގެ ފިރިކަލުން ޢައްބާސްގެފާނުގެ އަރިހުގައި ވިދާޅުވެ ދެއްވި. ޢައްބާސްގެފާނު މި ވާހަކަ މާތް ރަސޫލާގެ އަރިހުގައި ނުހަނު އަދަބުވެރިކަމާއެކު ދެންނެވި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަމަނާގެ އެދިވަޑައިގަތުން ޤަބޫލުފުޅު ކުރައްވައި، އެކަމަނާއާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެންނެވުމަށް ނިންމެވި. ކައިވެނިފުޅުގެ ކަންތައް ހަމަޖެއްސެވުމަށް ޖައުފަރުގެފާނާ ޙަވާލުކުރެއްވި. މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ފަރާތްޕުޅުން ވަލީވެރިޔަކަށް ޢައްޔަން ކުރެއްވީ ޢައްބާސްގެފާނު. ކައިވެނިފުޅެއް ކުރައްވައިފިނަމަ އެކަން މީސްތަކުންނަށް އަންގަވާ ވަލީމާއެއް ދެއްވުމަކީ ރަސޫލުންނާ ނަބީ ބޭކަލުންގެ ސުންނަތެއް. މުސްލިމުންގެ މައްޗަށްވެސް ގަދަވެގެންވާ ސުންނަތެއްމެ. އެހެންކަމުން މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ވެސް މައިމޫނަތުގެފާނާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެން މައްކާގެ ޤުރައިޝުންނަށް ނުހަނު ވަރުގަދަ ވަލީމާއެއް ދެއްވުމަށް ގަސްތު ކުރެއްވި. ނަމަވެސް ހިޖުރައިން ހަވަނަ އަހަރުގެ ތެރޭގައި މުސްލިމުންނާއި މައްކާގެ މުޝްރިކުންނާ ދެމެދު ވެފައިވާ އެއްބަސްވުމުގައި ވަނީ މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާއި މުސްލިމުން މައްކާގަ ތިބެން ޖެހޭނީ ތިން ދުވަހުގެ މުއްދަތުގައި ކަމަށް. އެއަށްވުރެ ގިނަ ދުވަސް ވަންދެން މައްކާގައި މަޑުކޮށްގެން ނުވާނެ ކަމަށް. އެހެންކަމުން ކައުއިތުރު ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މައްކާގަ ހުންނަވާތާ ހަތަރު ވަނައަށް ވީ ދުވަހު މައްކާގެ މުޝްރިކުން ފޮނުވައިގެން މުޝްރިކުންގެ ޖަމާޢަތަކާއިގެން ޙުވައިޠިބް ބިން ޢަބްދުލް ޢުއްޒާ އައިސް މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާއި މުސްލިމުން މައްކާއިން އެނބުރި މަދީނާއަށް ވަޑައިގެންނެވުމަށް ދަންނަވައިފި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެބައިމީހުންނާއެކު ވެފައިވާ މުޢާހަދާއަށް ޙުރުމަތްތެރިކޮށް ހިއްތެވުމުގެ ގޮތުން މައްކާއިން ފައިބައިވަޑައިގެންނެވި. މައްކާއިން ނުކުމެ ވަޑައިގެން ދަތުރުފުޅު ކުރައްވާ ވަޑައިގެން ސަރިފުއޭ ކިޔުނު މަންޒިލުގައި ފޭލިގެ ޖެއްސެވި. އެތަނަކީ މައްކާއިން 10 މޭލު ދުރުގައި އޮންނަ މަންޒިލެއް. އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ސަރިފުގައި ހުންނަވަނިކޮށް އެކަލޭގެފާނުގެ ޚާދިމް އަބޫ ރާފިޢު ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނަތުގެފާނު ޖަމަލަކަށް ސަވާރު ކުރައްވައިގެން ގެންނަވައި މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމާ ޙަވާލު ކުރެއްވި. އެ ދެކަނބަލުންގެ ކައިވެނިފުޅުގެ އެންމެހާ ކަންތައްތަކެއް ކުރިއަށް ދިޔައީ ސަރިފުގަ. ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަރިހުގައި މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ދިރިއުޅުއްވުން. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޢުމްރަތުލް ޤަޟާއިން އެނބުރި މަދީނާއަށް ވަޑައިގެން، އެކަލޭގެފާނުގެ މިސްކިތްކޮޅު ކައިރީގައި އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާއަށް ކޮޓަރިކޮޅެއް ބިނާކުރައްވައި ދެއްވި. ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް މައިމޫނަތުގެފާނާ ކައިވެނި ބައްލަވައިގެންނެވިއިރު، އެކަލޭގެފާނުގެ އިތުރު އެހެން އަށް އަނބިކަނބަލުން ތިއްބެވި. ކުރިންވެސް ދެންނެވި ފަދައިން ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހަކީ މައިމޫނަތުގެފާނަށް ބޮޑުދައިތަ ވިދާޅުވާ ބޭފުޅެއް. އެކަލޭގެފާނު ވަރަށް ގިނައިން މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅަށް ވަޑައިގެން އުޅުއްވާ. އެ ކޮޓަރިކޮޅުގައި އަވަހާރަފުޅުވެސް ލައްޕަވާ ހައްދަވާ. ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސް ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހު ވިދާޅުވެފައިވޭ. އެއްރެއަކު ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުދައިތާފުޅު މައިމޫނަތުގެ ކޮޓަރިކޮޅުގައި ތިމަން ކަލޭގެފާނު ނިދަން އޮތީމޭ. ރޭގަނޑުގެ ދަންބަޔަށް އަޅާލުމުން ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ދަމު ނަމާދަށް ތެދުވެވަޑައިގެންފިއޭ. ތިމަން ކަލޭގެފާނު ހުންނެވީ އެކަލޭގެފާނުގެ ވާތް ފަރާތުގައޭ. ދެން ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ ބޮލުގައި ހިއްޕަވާ އެކަލޭގެފާނުގެ ކަނާތް ފަރާތުގައި ބެހެއްޓެވިއޭ. އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނަތުގެފާނަކީ ވަރަށް އަޅުވެރި ތަޤްވާވެރި ބޭކަނބަލެއް. އެކަމަނާ އާދަވެގެން ނަމާދުފުޅު ކުރައްވަނީ މަސްޖިދުއް ނަބަވީގަ. އެހެނީ އެހެން މިސްކިތެއްގަ ކުރާ 1000 ނަމާދުގެ ސަވާބާ ދަރުމަ މަސްޖިދުއް ނަބަވީގަ ކުރާ އެއް ނަމާދުން ލިބޭނެ ކަމަށް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި އަޑު އެކަމަނާ އައްސަވާފަވާތީ. އަޅުން މިނިވަންކުރުމަކީ ވަރަށް ސަވާބު ބޮޑު އަޅުކަމެއް. އިސްލާމް ދީނުގަ ވަރަށް ބޮޑަށް ބާރު އަޅުއްވާފައިވާ ކަމެއް. އަޅުން މިނިވަންކުރުމަކީ މައިމޫނަތުގެފާނު ވަރަށް ޝައުގުވެރިވެ ވަޑައިގެންނެވި ކަމެއް. އެއްފަހަރަކު އެކަމަނާ ގެންގުޅުއްވި އަޅު އަންހެން ކުއްޖަކު މާތް ﷲ ގެ ވަޖުހުފުޅަށްޓަކާ މިނިވަން ކުރެއްވި. ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަމަނާގެ އަރިހުގައި ހުންނަވާ ދުވަސް އައުމުން އެކަމަނާ އެ ވާހަކަ މާތް ރަސޫލާގެ އަރިހުގައި ވިދާޅުވި. އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވި. ކަމަނާ އެ އަޅު އަންހެން ކުއްޖާ ކަމަނާގެ މައިފުށުގެ ބޮޑުބޭބެއިންގެ ތެރެއިން މީހަކަށް ދެއްވިނަމަ، މާ ގިނައިން ސަވާބާ ދަރުމަ ލިބިއްޖައީހޭ. އެއްދުވަހަކު މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅު ކައިރިން މަރުވެފައި އޮތް ބަކަރިއެއް ފެނިވަޑައިގެންނެވި. އެ ބަކަރިއަކީ މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އަޅު އަންހެން ކުއްޖަކަށް ކޮންމެވެސް މީހަކު ޞަދަޤާތުގެ ގޮތުގައި ދީފައިވާ އެއްޗެއް. އެ ބަކަރި ފެނިވަޑައިގަތުމުން އިތުރު އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރެއްވި. ތިޔަބައިމީހުން އެ ބަކަރީގެ ހަން ދިބާޢުކޮށްގެން ބޭނުން ނުކުރީ ކީއްވެގެން ހެއްޔޭ؟ އެކަލޭގެފާނަށް ދެންނެވުނޭ، އެ ބަކަރި މަރުވެފައިވަނީ ޠަބީޢީ މަރަކުންނޭ. އެއީ މުޅަ އެއްޗެއް ނޫންތޯއޭ؟ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ، ޙަރާމް ވާނީ މުޅަ ތަކެތީގެ މަސް ކެއުމޭ. އެ ތަކެތީގެ ހަން ދިބާޢުކޮށްގެން ބޭނުން ކުރުން ޙަރާމެއް ނުވާނެ. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެއްދުވަހެއްގެ ހެނދުން ވަގުތުގައި މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅަށް ފައިންޕުޅު ބީއްސެވި. އޭރު އެކަލޭގެފާނުގެ މާތް މޫނުފުޅުން ހިތާމަވެރިކަމާ މޮޅިފުޅުވުމުގެ އަސަރުތައް ފާޅުވޭވޭ ހުރި. އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނަތުގެފާނު ސުވާލު ކުރެއްވި. ކަލޭގެފާނުގެ މޫނުފުޅުން ނުތަނަވަސްކަމުގެ އަސަރު ތިމަން ކަމަނާއަށް އެބަ ފެނެއޭ. މާތް ރަސޫލާ ޙަދީޘް ކުރެއްވިއޭ. ރޭގާ ތިމަން ކަލޭގެފާނާ ބައްދަލު ކުރެއްވުމަށް ޖިބްރީލްގެފާނު ވަނީ ވަޢުދުވެވަޑައިގެންފައޭ. ނަމަވެސް އެކަލޭގެފާނުގެ އެއްވެސް ޚަބަރެއް ނުވެއޭ. ޖިބްރީލްގެފާނަކީ އެކަލޭގެފާނު ވެވަޑައިގަންނަވާ ވަޢުދާ ޚިލާފް ވެވަޑައިގަންނަވާ ބޭކަލެއް ނޫނޭ. މައިމޫނަތުގެފާނު ވިދާޅުވި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެދުވަސް ހޭދަކުރެއްވީ ޖިބްރީލްގެފާނު ވަޑައި ނުގަންނަވާތީ އެކަމުގެ ހިތާމަފުޅުގައޭ. އެހެން އުޅުއްވަނިކޮށް މާތް ރަސޫލާއަށް ގެކޮޅުގެ ތެރޭ މަރުވެފައި އޮތް ކުޑަ ކުއްތާއެއް ފެނިވަޑައިގެންނެވިއޭ. ދެން މީހަކަށް އަމުރު ކުރައްވައިގެން އޭތި އެތަނުން ނަންގަވާ ބޭރަށް އެއްލަވައިލެއްވިއޭ. އަދި އެކަލޭގެފާނުގެ އަތްޕުޅުން ފެން ނަންގަވާ އެތަން ސާފު ކުރެއްވިއޭ. އެދުވަހުގެ ހަވީރުގެ ވަގުތުގައި ޖިބްރީލްގެފާނު އެކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެންފިއޭ. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޖިބްރީލްގެފާނުގެ އަރިހުގައި ކުރިން ރޭ ވަޑައި ނުގެންނެވި ކަމުގެ ޝަކުވާ ދެންނެވިއޭ. ޖިބްރީލްގެފާނު ވިދާޅުވިއޭ. ތިޔަ ވިދާޅުވި ފަދައިން ތިމަން ކަލޭގެފާނު ކަލޭގެފާނުގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެންނެވުމަށް ވަޢުދުވެވަޑައިގެންނެވީމޭ. ނަމަވެސް މަލާއިކަތް ބޭކަލުން ކުއްތާގެ ސޫރަ ހުންނަ ތަންތަނަށް ވަދެވަޑައިގެން ނޫޅުއްވައޭ. ވަފްދުތަކުގެ އަހަރު މަދީނާއަށް އައި ވަފްދުތަކުގެ ތެރޭގައި އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާގެ ވަންހަފުޅު ކަމުގައިވާ ހިލާލު ވަންހައިގެ ވަފްދުވެސް ހިމެނޭ. އެ ވަފްދުގައި އެކަމަނާގެ އެއްބަނޑު އެއްބައްޕާފުޅު އުޚްތެއް ކަމުގައިވާ ޢައްޒަތް ބިންތުލް ޙާރިސްގެ ދަރިކަލުން ޒިޔާދު ބިން ޢަބްދުﷲ ބިން މާލިކް ވެސް މަދީނާއަށް ވަޑައިގެންނެވި. ޒިޔާދު މަދީނާއަށް ވަޑައިގެންފަ، އެކަލޭގެފާނުގެ ބޮޑުދައިތާފުޅު ދެކެވަޑައިގެންނެވުމަށްޓަކާ މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ގެކޮޅަށް ވަޑައިގެންނެވި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އޭރު ވަޑައިގެންވީ ބޭރުގަ. މާތް ރަސޫލާ އެކަލޭގެފާނުގެ ގެކޮޅަށް ވަޑައިގެންނެވިއިރު، އެ ގެކޮޅުގައި ބޭރު މީހަކު އިންދާ ދެކެވަޑައިގެންނެވި. އެވަގުތު މާތް ރަސޫލާގެ މޫނުފުޅު މަތިން ހިތްޕުޅާ ނުވުމުގެ އަސަރު ފާޅުކުރައްވާ އެ ގެކޮޅުން ނުކުމެވަޑައިގެންނެވި. މައިމޫނަތުގެފާނަށް އެކަން އެނގިވަޑައިގެން މާތް ރަސޫލާގެ އަރިހުގައި ވިދާޅުވި، ޔާ ރަސޫލުއްލާހިއޭ! މިއީ އަޅުގަނޑަށް ބޮޑުދައިތަ ކިޔާ ކުއްޖެކޭ. މީނާގެ މަންމައަކީ އަޅުގަނޑުގެ އުޚްތެކޭ. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނާގެ ވާހަކަފުޅު އިވިވަޑައިގަތުމުން އެ ގެކޮޅަށް ވަދެވަޑައިގެންނެވި. އެއަށްފަހު ޒިޔާދު ބިން ޢަބްދުﷲ އާއެކު އެ ދުވަހުގެ މެންދުރު ނަމާދަށް ވަޑައިގެންނެވި. ނަމާދުފުޅުން އަވަދިވެވަޑައިގެން ޒިޔާދަށް ރަޙްމަތާ ބަރަކާތް ލެއްވުން އެދިވަޑައިގެން ހެޔޮ ދުޢާފުޅު ކޮށްދެއްވި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ދުޢާފުޅުގެ ބަރަކާތުން ޒިޔާދުގެ މޫނުފުޅުން އަބަދުވެސް އަލިކަމާ އުޖާލާކަން ފާޅުވެވެ ހުރޭ. ބަނީ ހިލާލް ވަންހައިގެ މީސްތަކުން ބުނެ އުޅޭ، އަހަރެމެންނަށް އަބަދުވެސް ޒިޔާދުގެ މޫނުފުޅުން އަލިކަމާ ބަރަކާތްތެރިކަން ފެނެޔޭ. ޙައްޖަތުލް ވަދާޢުގައި ބައިވެރިވެވަޑައިގަތުން. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ހިޖުރައިން 10 ވަނަ އަހަރު ޙައްޖުވެ ވަޑައިގަތުމަށްޓަކާ މައްކާއަށް ވަޑައިގެންނެވި. އިސްލާމީ ތާރީޚުގައި އެ ޙައްޖު މަޝްހޫރުވެފައިވަނީ ޙައްޖަތުލް ވަދާޢުގެ ނަމުން. އެ ދަތުރުފުޅުގައި މުސްލިމުންގެ ތެރެއިން އެތައް ހާސް ބޭކަލު ކަނބަލުންނެއް ބައިވެރިވެވަޑައިގެންނެވި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަނބިއަނބިކަނބަލުންނާއެކު އުއްމުލް މުއުމިނީނަ މައިމޫނާވެސް އެ ދަތުރުފުޅުގައި ބައިވެރިވެވަޑައިގެންނެވި. އެ އަހަރުގެ ޢަރަފާތް ދުވަހު މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ހުންނެވީ ރޯދަފުޅަށްތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ، މިކަމާމެދު މީސްތަކުންގެ މެދުގައި ޚިޔާލު ތަފާތުވުމެއް ހިނގި. ބައެއް ޞަޙާބީ ބޭކަލުން ވިދާޅުވަމުން ގެންދެވީ، މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ހުންނެވީ ރޯދަފުޅަށް ކަމުގައި. އަނެއްބައި ބޭކަލުން ވިދާޅުވަމުން ގެންދެވީ، އެކަލޭގެފާނު ރޯދަފުޅެއް ނޫން ކަމުގައި. މީސްތަކުންގެ މިވާހަކަތައް މައިމޫނަތުގެފާނަށް އެނގިވަޑައިގަތުމުން އިތުރު އެކަލޭގެފާނަށް އެކަމަނާ ކިރުތަށިކޮޅެއް ފޮނުއްވި. އެހިނދު އެކަލޭގެފާނު މީސްތަކުންނަށް ފެންނާނެހެން ހުންނަވައިގެން އެ ކިރުތަށިކޮޅު ހިއްޕެވި. މާތް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ މި ޢަމަލުފުޅުން ޢަރަފާތް ދުވަހު ޙައްޖުވެރިން ރޯދައަށް ނުތިބި ކަމުގައިވިޔަސް، އެހެން މީސްތަކުން ރޯދަ ހިފުމަކީ ގަދަވެގެންވާ ސުންނަތެއްކަން ހާމަވެގެން ދިޔަ. ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙައްޖަތުލް ވަދާޢުން އެނބުރި ވަޑައިގެންނެވިތާ، ކުޑަ ދުވަސްކޮޅެއްގެ ތެރޭގައި އެކަލޭގެފާނަށް ސުވަރުގެ ވަޑައިގެންނެވުމުގެ އާލާސްކަންފުޅު ޖެހިވަޑައިގެންނެވި. އުއްމުލް މުއުމިނީނަ އައްސައްޔިދާ ޢާއިޝާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާޔާ، އުއްމުލް މުއުމިނީނަ އައްސައްޔިދާ އުއްމު ސަލަމާ ރަޟިޔައްލާހު ޢަންހާގެ އަރިހުން ރިވާވެފައިވާ ގޮތުގައި، ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އާލާސްކަންފުޅު ފެށުނީ، އެކަލޭގެފާނު މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅުގައި ހުންނަވަނިކޮށް. އެކަލޭގެފާނުގެ އާލާސްކަންފުޅު ބޮޑުވުމުން އެހެން އަނބިއަނބިކަނބަލުންގެ އިޒްނަފުޅާއެކު ޢާއިޝަތުގެފާނުގެ ކޮޓަރިކޮޅަށް ވަޑައިގެންނެވި. ހިޖުރައިން 11 ވަނަ އަހަރުގެ ރަބީޢުލް އައްވަލް މަހު 12 ވަނަ ދުވަހު އެކަލޭގެފާނު ސުވަރުގެ ވަޑައިގެންނެވީ އެ ކޮޓަރިކޮޅުގައި އޮންނަވަނިކޮށް. ކީރިތި ރަސޫލާއަށްފަހު މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ދިރިއުޅުއްވުން. ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ސުވަރުގެ ވަޑައިގެންނެވުމުން އުއްމުލް މުއުމިނީނަ މައިމޫނަތުގެފާނު ވަރަށް ހިތާމަފުޅު ކުރެއްވި. ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށްފަހު އެކަމަނާ ޒީނަތްތެރިކަމުން ދުރުވެވަޑައިގެން އިންނަވާކަމަށް ރިވާވެފައިވޭ. މާތް ރަސޫލާއަށްފަހު އެކަމަނާގެ އެންމެހާ ވަގުތުތަކެއް ހުސްކުރައްވާފައިވަނީ އަޅުކަންކުރެއްވުމަށްޓަކާ، ދުވާލާ ރޭގަނޑުގެ ވަގުތުތަކުގައި ﷲ ހަނދުމަކުރައްވާ ޒިކުރު ކުރެއްވުމަށްޓަކާ، އެހެން މީސްތަކުންނަށް ދީނުގެ ޢިލްމު ފޯރުކޮށްދެއްވުމަށްޓަކާ. މާތް ރަސޫލާގެ އަނބިއަނބިކަނބަލުން އެކަލޭގެފާނު ސުވަރުގެ ވަޑައިގަތުމަށްފަހުވެސް ޙައްޖަށް ވަޑައިގެން އުޅުއްވާ. އެގޮތުން އުއްމުލް މުއުމިނީނަ މައިމޫނަތުގެފާނުވެސް ޙައްޖަށާ ޢުމްރާއަށް ވަޑައިގެން އުޅުއްވި. މައިމޫނަތުގެފާނަކީ ވަރަށް ޢިލްމުވެރި ބޭކަނބަލެއް. އެކަމަނާ ލިބިވަޑައިގެންފައިވާ ޢިލްމާ އެއްގޮތަށް ޢަމަލުކުރައްވާ ބޭކަނބަލެއް. އެކަމަނާ ކީރިތި ރަސޫލާގެ އަރިހުގައި ހޭދަކުރެއްވީ ވަރަށް މަދު އަހަރުކޮޅެއް. ނަމަވެސް އެކަމަނާގެ އަރިހުން ގިނަ ޙަދީޘްތަކެއް ރިވާވެފައިވޭ. އެކަމަނާގެ އަރިހުން 76 ޙަދީޘް ރިވާވެފައިވޭ. އޭގެ ތެރެއިން ބުޚާރީއާ މުސްލިމް އިއްތިފާޤުން ރިވާ ކުރައްވާފައިވަނީ ހަތް ޙަދީޘް. މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އަރިހަށް ދީނުގެ މައްސަލަޔަކާ ބެހޭ ގޮތުން ސުވާލެއް ހުށައެޅިއްޖެނަމަ، އެކަމެއްގެ ތަފްޞީލް މާތް ރަސޫލާގެ ޙަދީޘް ބަސްފުޅުތަކުގެ އަލީގައި ބަޔާންކުރައްވާ. މީސްތަކުންނަށް ހެޔޮކަންތައްތަކަށް ބާރު އަޅުއްވާ، ނުބައި ކަންތައްތައް ނަހީ ކުރައްވާ ހައްދަވާ. އެއްފަހަރަކު އަންހެނަކު ބައްޔެއްވުމުން އޭނާ ނަދުރު ބުނި. ތިމަން މި ބަލިން ފަސޭހަވެއްޖެނަމަ، ބައިތުލް މަޤްދިސަށް ގޮސް އެތަނުގައި ނަމާދު ކުރާނަމޭ. އޭނާ ބަލި ފަސޭހަވުމުން ބައިތުލް މަޤްދިސަށް ދާން ތައްޔާރުވެފައި، މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އަރިހަށް ގޮސް ސަލާމް ދަންނަވާފައި އެވާހަކަ ބުނެފި. މައިމޫނަތުގެފާނު ވިދާޅުވި، ކަމަނާ މިރަށުގައި މަޑުކުރާށޭ. ދަތުރަށް ތައްޔާރުކުރި ކޮއްތު ބޭނުންކުރާށޭ. މަސްޖިދުއް ނަބަވީގައި ނަމާދުކޮށްލާށޭ. އެހެނީ ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރެއްވި އަޑު އަހަރެން އެހީމެ. އަލް މަސްޖިދުލް ޙަރާމް ފިޔަވާ އެހެން ކޮންމެ މިސްކިތެއްގައި ކުރާ ނަމާދަށް ވުރެ 1000 ގުނަ ސަވާބު މަސްޖިދުއް ނަބަވީގައި ކުރާ ނަމާދުން ލިބޭނެ. ޚުލުގުފުޅު. މައިމޫނަތުގެފާނަކީ ވަރަށް ދީންވެރި، ތަޤްވާވެރި ބޭކަނބަލެއް. އެކަމަނާޔާ ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އެއްވެސް އަނބިކަނބަލަކާ މައްސަލައެއް ނުވަތަ ދެބަސްވުމެއް އުފެދިފައެއް ނެތް. ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ އަނބިއަނބިކަނބަލުންވެސް މައިމޫނަތުގެފާނުގެ މާތް ޚުލުގުފުޅަށް ތާރީފް ކުރައްވާ ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާފައިވޭ. އެގޮތުން އުއްމުލް މުއުމިނީނަ ޢާއިޝަތުގެފާނު ވިދާޅުވާ ގޮތުގައި، މައިމޫނަތުގެފާނަކީ އެ ކަނބަލުންގެ ތެރޭގައި ހުންނެވި އެންމެ ތަޤްވާވެރި، އެންމެ ބޮޑަށް ގާތްތިމާގެ ކަމުގެ ގުޅުން ގާއިމް ކުރައްވާ ކަމަނާ. މައިމޫނަތުގެފާނަށް ބޮޑުދައިތަ ވިދާޅުވާ ބޭފުޅެއްކަމުގައިވާ ޔަޒީދު ބުނުލް އަޞަމް ރަޙިމަހުﷲ ވިދާޅުވެފައިވޭ. އުއްމުލް މުއުމިނީނަ އައްސައްޔިދާ މައިމޫނާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ އެކަމަނާގެ ގިނަ ވަގުތުތައް ހޭދަކުރައްވަނީ ނަމާދު ކުރެއްވުމުގައޭ. އެހެން ނޫނީ ގެކޮޅު ތެރޭގެ ކޮންމެސް މަސައްކަތްޕުޅެއްގައޭ. އެ ދެކަންތަކުން އަވަދިވެ ވަޑައިގެން އިންނަވާނަމަ އިންނަވަނީ މިސްވާކު ކުރެއްވުމަށޭ. އިބުނު ސަޢުދު ރިވާ ކުރައްވާފަވޭ. އެއްފަހަރަކު މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ތިމާގެފުޅު ބޭފުޅަކު އެކަމަނާއަށް ޒިޔާރަތް ކުރެއްވުމަށް އެ ގެކޮޅަށް ދިޔައޭ. އޭރު އޭނާގެ އަނގައިން ރާވަސް ދުވަ ދުވާ ހުއްޓޭ. އޭނާ ރާ ބޮއިގެން ހުރިކަން އެނގިވަޑައިގެން އެކަމަނާ ވަރަށް ބޮޑަށް ކޯފާ އިސް ކުރެއްވިއޭ. ވަގުތުން އެކަމަނާގެ ގެކޮޅުން ނުކުމެގެން ދިޔުމަށް އޭނާއަށް އަމުރު ކުރެއްވިއޭ. އަދި ދުވަހަކުވެސް އެކަމަނާގެ އަރިހަށް އައިސްގެން ނުވާނޭ ކަމަށް އޭނާއަށް އެންގިއޭ. މައިމޫނަތުގެފާނު އަބަދުވެސް މާތް ﷲ އަށް ވަކީލް ކުރައްވާ، އަބަދުވެސް މާތް ﷲ އާ މެދު ރަނގަޅަށް ވިސްނާވަޑައިގަންނަވާ، މާތް ﷲ ގެ މަދަދާ އިނާޔަތްތެރިކަން އެކަމަނާއަށް ލިބިވަޑައިގަންނަވާނެ ކަމަށް ޔަގީން ކުރައްވާ. މައިމޫނަތުގެފާނު ބައެއްފަހަރު ދަރަނިވެސް ނަންގަވާ. މިގޮތުން އެއްފަހަރަކު ތަންކޮޅެއް ބޮޑު އަދަދެއްގެ ދަރަންޏެއް ނެންގެވުމުން މީހަކު އައިސް ދެންނެވި. ކަމަނާ ތިޔަ ދަރަނި އަދާކުރައްވާނީ ކިހިނަކުންތޯއޭ؟ އެފަދަ ތަނަވަސްކަމެއް ކަމަނާގެ ނެތެއް ނޫންތޯއޭ؟ މައިމޫނަތުގެފާނު ވިދާޅުވި، ދަރަނި އަދާކުރުމުގެ ފުރިހަމަ ގަސްތު އޮވެގެން މީހަކު ދަރަންޏެއް ނަގައިފިނަމަ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ދަރަންޏެއް އަދާކުރުމަށް އެހީތެރިވެވޮޑިގަންނަވާނެ. އަވަހާރަވުން. އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނާ ބިންތުލް ޙާރިސް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ އިސްލާމީ އުއްމަތުގެ ހަތަރު ޚަލީފާއިންގެ ދައުރު ދެކެވަޑައިގެންނެވި. އަމީރު މުޢާވިޔަތު ބިން އަބީ ސުފްޔާންގެ ޚިލާފަތުގެ ދުވަސްވަރުން ވެސް ބައެއް އެކަމަނާ ދެކެވަޑައިގެންނެވި. ނަމަވެސް އެކަމަނާ އެއްވެސް ކަހަލަ ސިޔާސީ ކަމެއްގަ ބައިވެރިވަޑައެއް ނުގަންނަވާ. ޙައްޖާ ޢުމްރާގެ އަޅުކަން އަދާ ކުރެއްވުމަށް މެނުވީ މައިމޫނަތުގެފާނު އެއްގޮތަކަށްވެސް ގެކޮޅުން ބޭރަށް ވަޑައިގެން ނޫޅުއްވާ. ޙައްޖަށް ވަޑައިގެންފިނަމަ އެކަމަނާގެ އާދަފުޅަކީ މުޅި ދަތުރުފުޅު މަތީގަވެސް އަރަހުށި ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޒިކުރު ކުރައްވާ ތަލްބިޔާ ވިދާޅުވުން. ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހުގެ ޚާދިމް ކުރައިބު ވިދާޅުވެފައިވޭ. އިބްނު ޢައްބާސް ތިމަންނައަށް މައިމޫނަތުގެފާނުގެ ޖަމަލުގެ ލަގަނުގައި ހިފައިގެން ދަތުރު ކުރުމަށް ފޮނުއްވިއޭ. މައިމޫނަތުގެފާނު ދަތުރުފުޅު މަތީގައި ޢަގަބާއަށް ހިލަ އުކައިފުމަށް ދާންދެން ތަހްލީލް ވިދާޅުވިއޭ. ހިޖުރައިން 51 ވަނަ އަހަރު އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނަތުގެފާނު ޙައްޖަށް ވަޑައިގެންނެވި. އޭރު އެކަމަނާގެ އުމުރުފުޅު 80 އަހަރަށްވުރެ މަތިވެއްޖެ. ޙައްޖުގެ މަނާސިކުތައް ފުރިހަމަ ކުރައްވާ ނިންމެވި ފަހުން އެކަމަނާއަށް އަވަހާރަވުމުގެ އާލާސްކަންފުޅު ޖެހިވަޑައިގެންނެވި. ޔަޒީދު ބިނުލް އަޞަމްގެ އަރިހުން ރިވާވެފައިވޭ. މައިމޫނަތުގެފާނުގެ އާލާސްކަންފުޅު ބޮޑުވުމުން އެކަމަނާ ވިދާޅުވިއޭ، އަހަރެން މިރަށުން ގެންދާށޭ. އަހަރެން މިރަށުގައި މަރު ނުވާނޭ ކަމަށް ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވަނިކޮށް އަޑުއެހީމޭ. ދެން އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނަތުގެފާނު ގޮވައިގެން ދަތުރުކުރެއްވި ބޭކަލުންނަށް ސަރިފޭ ކިޔުނު ތަނަށް ދެވުނު ތަނާ އެކަމަނާ އަވަހާރަވެއްޖެ. އެތަނަކީ ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަމަނާޔާއެކު އެންމެ ފުރަތަމަ ރޭ ކުރެއްވި މަންޒިލް. މައިމޫނަތުގެފާނުގެ މައްޗަށް އިމާމްވެ ވަޑައިގެން ކަށުނަމާދު ކުރެއްވީ، އެކަމަނާއަށް ބޮޑުދާތަ ވިދާޅުވާ ބޭކަލެއްކަމުގައިވާ ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސް ރަޟިޔަﷲ ޢަންހު. އެކަމަނާގެ ހަށިކޮޅު ފަސްދާނުލާން ގެންދާން ފެށުމުން އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި، ތިޔައީ ރަސޫލުﷲ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޙުރުމަތްތެރި އަނބިކަނބަލުންގެ ހަށިކޮޅެއް. ތިޔަ ހަށިކޮޅު ނުތަޅުވާ މަޑުމައިތިރިކަމާ، އޯގާވެރިކަމާ، އަދަބުވެރިކަމާއެކު ގެންދާށޭ. ޔަޒީދު ބިނުލް އަޞަމް ވިދާޅުވެފާވޭ، މައިމޫނަތުގެފާނު ފަސްދާން ވެޑުވުނީ ސަރިފުގައޭ. އެއީ ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް އެކަމަނާޔާއެކު އެންމެ ފުރަތަމަ ރޭ ކުރެއްވި މަންޒިލެއް. އޭރު އެކަމަނާ ވަނީ ޙައްޖުގެ އަޅުކަމުގެ ތެރޭގައި އިސްތަށިފުޅުގެ އިސްތަށިކޮޅުތައްވެސް ބާލުއްވާފައޭ. އެކަމަނާގެ ހަށިކޮޅު ކަށްވަޅުފުޅުގައި ވެޑުވީ، އަހަރެންނާ ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސްއޭ. އެކަމަނާ ގަބުރުފުޅުގައި ވެޑުވުމުން އިސްތަށިފުޅު މާ ތިރިއަށް ދިޔުމުން ތިމަންގެ ރިދާ ބޮޑިކޮށްލާފައި، އެކަމަނާގެ އިސްތަށިފުޅުގެ ދަށަށް ލެއްވުމުން ޢަބްދުﷲ ބިން ޢައްބާސް އެ ރިދާ ނަންގަވާފައި އެއްލަވާލެއްވިއޭ. އެއަށްފަހު ހިލައެއް ގެންނަވާ، އެ ހިލަ މަތީގާ އެކަމަނާގެ އިސްތަށިފުޅު ބޭއްވިއޭ. އުއްމުލް މުއުމިނީނަ އައްސައްޔިދާ މައިމޫނާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާ އަވަހާރަވިކަމުގެ ޚަބަރު އުއްމުލް މުއުމިނީނަ އައްސައްޔިދާ ޢާއިޝާ ޞިއްދީޤާ ރަޟިޔަﷲ ޢަންހާއަށް ލިބިވަޑައިގެންނެވުމުން ވަރަށް ހިތާމަފުޅު ކުރައްވާ ވިދާޅުވިއޭ. އަހަރެމެންގެ ތެރޭގައި ހުންނެވި އެންމެ ތަޤްވާވެރި، ގާތްތިމާގެކަމުގެ ގުޅުން ގާއިމް ކުރައްވާ ކަމަނާ އަވަހާރަވީއޭ. އަރަހުށި މާތް ﷲ އުއްމުލް މުއުމިނީން މައިމޫނާއަށް ރުއްސުން ލައްވާށި. އާމީން.